การทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตนเอง บริหารหนี้สินให้ดี บ่มีหนี้ดีที่สุด แล้วก้าวสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างมั่นคง แก่แต่ตั๋วแต่หัวใจยังมีไฟ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ พี่ยังไม่แก่หรอกน้อง การล่อลวง บังคับ ขู่เข็ญ กักขังผู้หญิงหรือเด็ก เพื่อการค้าประเวณี ใช้แรงงานเยี่ยงทาส หรือเป็นขอทาน ล้วนแต่เข้าข่ายความผิดฐานค้ามนุษย์ พบเห็นเบาะแสการกระทำผิดค้ามนุษย์ แจ้งสายด่วนศูนย์ดำรงธรรม 1567 ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงมหาดไทย และมูลนิธิ World Childhood Foundation ในสมเด็จพระราชินีซิลเวียแห่งสวีเดน Zaqnyiq tsawrpuq le ngae dawr-eu tmr-ir aqkar beu. Zaqnyiq tsawrmawr le ngae dawr ngae cawq-ir aqkar beu. Tsawrpar maqsiq tsawqtsaq lof-aer nav-ir beu. Sanqma ngeur nar maqsiq khof laer pyav-ir beu. Khoernmr maqsiq laf-eu tsawrlaer maqjawr le nga jer. Maqsiq laf-eu bawrtsanq saqlanq maqdov-aq nga jer. Khoernmr maqsiq beu nyiq sur tsawrhaqzaq nga jer. Maqsiq laf nar beu nyiq aqcawq zaq nga jer. Uiqnymr siq laf yawqha tsawrmyanr, siqlar ngae nar nya yawqha tsawrhaq myanr. Gaq-eu uiqnymr nya-aer ghoer-eu tsawrcawq myanr. Uqle uiqnymr dur myanr-aer mawrle tsawrcawq lof-aer, aqdui zaqnyiq irpov maqdzanr le-aer, smrmuiq yawnyaf-anr tiqdmr maqtaf-aer, zaqnyiq tsawrjawr le, aqdui guiqlanq huiqmyar-aer, iqnan yamawr jawr nae dawr ngae tsawrtaf ma. Hae. Uqduq tanqma, iqnyir-or, nymrsawq ghae yawqghaq navluf naeq-aer tanqdzoerlar nae dawqcawq puqlar ma aerlawq, iqnyir-a. Nymrsawq iqnyir nae tanqdzoerlar-eu teu, uqyaer maqyaer-eu shawq, heumyav nan yawkaq nar khawfni yawsaf saf-eu arnan aerlawq, iqnyir-or, duima saf nya-eu car coflar nar khawfni mawrdo navla navla lawr, iqnyir-or. Teumirnae uqyaer uqcar khoerlof-aer beqpar ngaejawr-aq, yawqghaq navluf yawqha mawrdo-anr ngaeqghae dan teq-eu garkawv, yawqkhaq khaq hawluiv dav de, iqnyir-or de, tiqnan taef-aer smr jeq pyeuf nya nga jeq, iqnyir-a. Yawqgar gar-eu khawf yawf tiqnan keuv lawr. Yawcar car-eu khawf yawf tiqnan keuv lawr. Hawr-eu teu uqyaer yaer-eu khawf yawf tiqnan-anr pyeuf nya lawr, iqnyir-or. Teumirnae tiqgar nav uqyaer yaer lawr. Tiqgar nav uqyaer yaer-a jeq nymrsawq ngar lo ngawr nae oedov ngae, guikar narhaq narhaq oe-eu ghae, mirnan nae yaer-eu, huqnan nae yaer-eu, nymr keuvni ghawqyaer-a siqle heugar laer, teugar กรมประชาสัมพันธ์ พ. ป. กรุงเทพฯ เมือง-anr kaq-awr dov gar yawsawq nav narhaq beu, iqnyir lo ngawr nae oe ngae lawr. Teugar ngaeq-anr lef-eu yagaq mir-a aerlawq, iqnyir-a. Tiqgar nav nar-or laer gar uqyaer maqyaer-a de laer yawsaf saf-eu laer mir-a laer uqsawq pav nar juq hoeq tmq laer lawr, iqnyir-or. Iqnyir aqdui aqkaqyaq deuq-aer uqyaer uqcar khoerlof-aer beqpar-eu lof-aer jov ghae nae hawluiv dav nya nya laer, yawqha mawrdo-anr ngaeqghae dan teq-eu garkawv yawqkhaq khaq hawluiv dav de, iqnyir-or de, iqnymr ka nar khawfni tsawrhaqzaq khoerghaq shir, heughaq shir-euq laer yawduir maqya mawr nga, iqnyir-a. Arhu khawf tov shir myaq-euq paq-aer khawfni arhu nar-aq, tsawrhaqzaq shir-euq khawfni taef khoerlof pyaeq mawr-eu maqjav-eu lof-aer yawqha maqya siqnya mir-aer, armyav ghaq shir maqsiq or-e laer yawqha maqya mawr maqya gaq laer ghae-eu mir-aer, shircuiv gar dur-eu maqsiq aerlawq. Iqnymr nar yamawr yagaq mir shir myaq gar dur-eu maqsiq aerlawq, iqnyir-a. Khoerghaq shir heughaq shir-euq laer yawduir maqya mawr nga. Aqbawr bawr-ir aqpiq piq-ir-euq deuq myaqmyaq tiqpav ni hawr-eu teu, yaqguq yaqlu bawqmaf deuq-aer tiqpov aqnav keuq laer lawr, iqnyir-or. Or laer arkhof teumyav taef ghawq shir-euq laer yagaq ngar or-e laer, nuima noeqshaq caw, ghawqshar shaq-aer ghae caw, aqyuif aqnyir-awr, aqjeq mirnae tov shir-euq nga laer jawqnan siqnya lar nar khawfni tiqdeuq-aq nar, marle purlaf pyeuf-eu lor, nargawr nar-eu lor, hawr-eu teu myaq tiqpav nar khawfni garjawq hawrtav lavlaeq lavca-euq laer lawr, aqyuif aqnyir-awr. Teumirnae lo garjawq hawrtav can-eu teu-aq, maeqsuq tiqmir mirtaev khawfni laeqlar nya-a de. Yawqghaq navluf muiq tuiq purlaf haw-eu khawf muiq khoer heu lawq, tiqdeuq-aq nar ngar dzaeq miqsawr yawzaq tafkawv lof-aer ngawq nae can-eu ghae daeqdzaq caev dzaq-eu khawf, teugar lo lafkhoer daeqdzaq caev dzaq-eu khawfni, nuima paerlar nar khawfni tiqpov-aq nar tae, laf khawf pyaeqlar baw lawr, yawqha dawq ngaeq khoer heu lafjawr jawrlar maqsiq laer lawr, aqyuif aqnyir-awr. Teumirnae lo-eu jeq ler nar aqjox ghae naeq-euq lo ngawq-eu ghaq-anr maqbi noeqshaq-eu garkawv, uqduq maqbi kawf-eu garkawv, yawqha jawr paw maqbi bar gharlarni lo ngawq-eu paw nuima yawcof bi cof paq-aer lawr, aqyuif aqnyir-awr. Cantaeq daq, aqyuif aqnyir-a, lo ngawq-eu deuq nar lawr. Nar, noeqshaq-eu garkawv ghae taq noeqshaq, aqyuif aqnyir-a. Par noeqshaq-eu khawfni lo-aer jeq ler lafkhoer nar, noeqngaer ghae, aqyuif aqnyir-a lawr. Lo naqler nae hawr noeqdov lar nae noeq-eu khawfni jeq maqngeur-aer lawq. Hawr-eu teu jirbaq dawryaef nar ghae taq ngawq de. Nar, yawqha uqcif maqya yufkhav daev ngae ghae taq ngawq, lo ngawq-eu deuq ghae lawr. Lokeu ngawq-eu deuq nar khawfni muiq-aq kavnawr khov nae can-awr nae, jirbaq yaef ngae maqngawq, yufkhav yur ngae maqngawq, maqngeur nar khawfni aqcawq laf nav-ir lar-aer ngaq taeq tir-aer taef-aer shuq laer-eu nuima byov laer yufkhav shaw-euq teu khawfni lavlaeq lavca-awr yawr yamawr nga de. Nar, irsanqni ngawqkawr tiqdeuq lawr, aqyuif aqnyir-awr, lavlaeq lavca lar gardeuq lar par ghae nar khawfni taef ngawq naf-eu khawf maqdan laer, aqcawq lo coeq taq nae par jav gar par coeq ghae nar khawfni, teu yawqha ngawqkawr nae-euq can nar khawfni ngawq naf-eu maqdan ni-euq par coeq lanq ghae lor laer khawf yagaq nga-aer lawq. Teumirnae aqjox ghae nae hawluiv dav nya nya laer lo yumq-eu garjawq yumq-eu garkawv ghae, yawkhav khar hawluiv dav, aqyuif aqnyir-a. Arnan iqnan aqyuif aqnyir nae tanqjoer lar-aq jeq arnan nga laer aernaeq nae nan yadeuq nae car gar tiqtiv bi narhaq daf-awr nae nymr tiqjeq cuivcuiv jagaq dav naeq ma, aqyuif aqnyir-a. Iqnan aqyuif aqnyir aqdui aqkaq yaf nae tanqjoer lar-aq dui aqkaq-eu arnan nar, nyoq tiqnan keuvlar nga de, aqyuif aqnyir-awr de. Bala arsiq nar khawfni siqyaer laer kur-eu siq, arkhof nar khawfni lanq tiq khof. Miqcmq-eu arnan nar khawfni wancav ngae nan keuvlar nga, aqyuif aqnyir-a, war tiq 28 ngae nan. Bala arsiq 10 siq-anr siqle gar khof 2567 khof. Aryamq ngae tiqnan saq tiqnan-aer byalar cif-ir yawdui ma kawr-aq, aqyuif aqnyir-a. Bala arsiq heu siq nar lawr, aqyuif aqnyir-awr. Ravcaqkaq paw myawq mr-eu deuq nar khawfni 3 nan myawq mr-eu jeqhu awqpav jav ngae nae ngeuqleur dov mae de, aqyuif aqnyir-awr de. Ngeuqleur dov le nar khawfni lawr, aqyuif aqnyir-awr hae. Aqcawq saevdar taef mae laer aer nya mae, aqyuif aqnyir-a. Aqcawq saevdar taef mae laer yawqha-euq ngeuqleur nga laer-aq laer lawr, aqyuif aqnyir-awr. Aqcawq saevdar taef mae laer ngeur nar khawfni, irkanr car-eu nae jawr nar irkanr car-eu poeq yabi. Lokeu khawf yeur, loma khawf yeur-euq nar-aer, bala arsiq nae bif nar khoer yabi. Miqdzaq poeq yabi, ircuf poeq yabi, aqyuif aqnyir-awr. Yaq sanqbof jawr-eu poeq yabi, aqyuif aqnyir-awr. Dzaq dawr-eu maqdov lar, aqyuif aqnyir-a taef. Ngeuqleur dov nae jirjov daf-eu beu, aqyuif aqnyir. Teumirnae jirjov par dav nar ngar dzaeq. Ngeuqleur dov le-euq ghae maqpar lof gar jirjov par coeq-ir khawf maqlof, jar-ir par yurdav lanq-ir laer ghae nar khawfni, par dav nya laer lawr. Dav myaq dav myaq dav myaq-aer dav-eu teu, aqyuif aqnyir-awr. Jirjov daf-eu garkawv teu nar khawfni uqduq kawf-eu nargawr de, aqyuif aqnyir-awr de. Teumirnae maqghae nya-eu deuq maqngeur nar lawr, teu ghae aqyuif aqnyir-awr de. Loq-eu deuq maqngeur nar yawqha maqjav nar khawfni lavjav lavjav-aer tiqdeuq-aq nar, marpyawq narmaer jav mawf-eu mir-aer yawqha maqjav khawf lavjav lavjav-aer yumq-eu khawf jawr nga de, tsawrhaq yaq. Yawqha miqyaq yawqha yaq-anr siqlar ngae-aq, aqbur ghaq nae-euq, aqli ghaq nae-euq lavdav-ir-euq, hae miqyaq ghaq saerpyav coq-ir paq lawr. Hawr-eu teu tiqpov-aq nar, aqbur ghaq nae lavdav-ir-awr nae haqjir yaq ghaq yagaq nae awqsar sar ghae-eu khawf muiq lawr, aqyuif aqnyir-awr. Aqgeu ghaq nae lavdav-euq khawfni taef uqduq kawf-eu beu miqsawr yozaq laer aer-eu mir-aer, aqyuif aqnyir-awr. Teumirnae aqgeu jeq mr dav-euq khawfni, aqyuif aqnyir-awr de, miqsawr yozaq laer pyeuflar nar, yawmuir par ngaeqcawq ngaeqcawq-aer aqgeu jeq jov janr-a, khoerjeq heujeq janr laer aqgeu jeq ya yumq-eu khawf muiq lawr, aqyuif aqnyir-awr. Ghae tiq ghaq tir ghaq yawmuir par ngaeqcawq ngaeqcawq-aer, aqyuif aqnyir-awr. Khoerjeq heujeq laer aer ganr lef nar khawfni, ghawqmya jeq jagaq nae paq jav, aqyuif aqnyir-a. Aer khawfni tiqjeq aernaeq heu nar khawfni, yawqha nymrdanq lafkhoer miqsawr yozaq yanrsar nae nymrdanq teq nae jawr nar, nyiq ghaq yawkaq ghawqshaq gaq-awr nae nuima tafkawv lof-aer dzoer-awr nae, aqjeq jav khawf tafkawv lof-aer-euq mr dav, aqjeq jav khawf tafkawv lof-aer dzaq. Tiq ghaq tirghaq yawdoer maqaer, tiq ghaq tirghaq maqmuiq maqjanr, nuima yawshuir shuir laer, miqsiq narhan can nar-aer yawqha jir-anr aer doer, miq-anr aer doer laer maqngeur-eu de, aqyuif aqnyir-awr de. Miqsawr yoyaq tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awr nae, ghawqshaq gaq-awr nae, noeqtsaq-awr nae myawq mr daf-eu teu nar khawfni, yawqha yawdaef daef-eu zir-anr guiqlanq pyawr-eu garkawv, aqcawq hageuf-eu garkawv hawr-eu teu, aqjeq mr-euq khawfni yawmuiq dovle garkawv yiq nyir-or, ghaq-anr naeq lawq. Nar yawqha nymrdanq lafkhoer yawmuiq paq-aer maqdaef dav nar, yawqjeq nar tiqjeq yawmuiq maqghof nga jeq de yiq nyir-or de. Teumirnae yawqha yawmuiq paq-aer daef dav mawf-awr nae, laqkhaq caer caer-euq iqdan ni daef mawf nar, nymrdanq maqpyav ni jawrlawq yiq nyir-or. Heugar dzeur-eu lef-eu tov maqnoeq nya ler, aqyuif po-or laer, aqnyir po-or laer-euq laeq dzeur mir-a laer noeq nar khawfni, yawqha miqyaq naeq-aer haeq yawmuiq paq haw tiqbyawr jaqkuir ma ler arnyaf laer lawq yiq nyir-or. Heugar dzeur-eu lef-eu teu-aq, ardov laeq mir-a, aqnyir laeq mir-a laer, aqnyir nar aqnyir, ardov nar ardov, miqyaq nar miqyaq, haqjir-aq nar khawf haqjir yaq. Heugar dzeur-euq heu nar khawf ni, arkhof yawnyir maqsiq lawr, yawqha maqnoeq nya lar mir maqsiq lawr, laeq dzeur mir-a de laer, heu nar juq ghawqpav tmr maqpar lavlaeq ma laer, ngaq nae lavlaeq dzeur-euq gar hageuf naeqlaf-awr nae, aryamq bifnaeq laf de laer, taqkawv lof daef dav ma arnyaf laer, yawmuiq paq ngaeqcawq-eu khawf ni, aryamq yawmuiq yawqha-anr dawqluf mae de yiq nyir-or de. Yawqha navluf ghaq bif ma yiq nyir-a. Arnyaf nyiq ghaq maqghawq-ir laer, ardov mawrlanq hawr-eu aqnyir burdawq haqnyaf naeq-aer car-euq gar, taqkawv lof narhaq byawq dav ma, yawqha navluf ghaq bif ma yiq nyir-or, nymrshawq aqduq dawqcar ardanq bae-eu tiv de yiq nyir-or de. Taelaf-eu yaqbuq tiqjeq maqmawr Laer miqtsaq aqduidaq hawsher le. Teulof-aer durmaer aqdov nyan gaq-eu, maqha hawli nya-eu iqmax lavsav lof-aer aqnyanq gaq-eu, maqaer jircoer nya-eu. Tawsiq nae ngaeq Anr tae laer bawrbawr nae maqlawr ir mawrnya. Sanqlanr ir ngae ghae dmq jar maqpeuq nya. Peuq ir khawf jar taef jav yama. Aqnyaf nyiq ghaq jaqnjeuq naeq gar ma. Shiqshaq khaeq bawr ma, paq khoeq keuv ir. Shiqshaq bawr guq maqlawr khoeq keuv ir. Maqghawq ma ghae tiqzir jawr ma-oe. Maqghawq ma ghae tiqzir jawr ma-oe. Maqghawq ma ghae tiqzir jawr ma-oe. Nyiq ghaq yawkaq maqghawq-ir ni tiqzir jawr ma jeq. Saqtiqkeuv sar-anr lef-eu heu nar khawf ni yawmyaq ghaq laqkhaq caer-eu, หัวใจ bifnaeq le, aryaev bifnaeq le, tiqdeuq-aq nav myavkhanq daeqkaq-awr nae ngoer-eu khawf anr nga aqyuif nya. Saqtiqkeuv sar lef-eu lawr, tiqdeuq-aq nav ngaqha or-e laer maq tafkawv lof-aer-euq yawmuiq paq ghoer sar ni-euq dawqcar lof-aer maqjawr de laer ghawq-ir nae ngaqha taef-aer-euq jawr ma laer lawr aqyuif nyir-or. Ghawqshar shaq mir-a laer, tov lof noeq khawf jawr-eu dur, nymr aryuir poq paq aernar nuima teuvler naeq-euq par ngoer yoer-eu dur-aer lawr aqyuif nyir-a. Taqnoeq shaq aqyuif nyir-a. Miqshawr yawzaq pyeuflar-awr nae, nyiq ghaq yawkaq uqshoe ngar aer ma lawr, yawmuiq paq-euq tiq ghaq tir ghaq ghovshiq-awr nae, tiq ghaq tir ghaq yawmuiq paq noeqtsaq-awr nae, ngaeqcawq tsaq-awr nae tsaqlar nar khawf ni, tafkawv lof-euq ardanq baedav nae muiq paq daef dav nya lawr, tiqpov laeqlar nar lawr. Tiqpov laeqlar nar laeqlar-euq deuq-anr yabif, armyav pov laeqlar-euq khawf laeqlar-euq deuq-anr yabif nae muiqdav lar nar lawr. Aerkhawf ni, aqjox janr-euq khawf maqmuiq dav lar-eu mae le, or aqnyir poq aryuir poq laer, ngaq-anr nuima lafkhoer pawnae ngaeqcawq cawq jawr-eu deuq-aer, maqmuiq dav lar nar, byaerdzae-eu teu-aq, yawmuiq mae aqyuif nya. Nyiq ghaq yawkaq tiqkawv lof-aer jawr nae maqmuiq dav lar uqduq kawv-eu teu-aq, yawqha taef taef jawr nae-euq, yawlawq lawq laer jawr nae, jar-ir jawr jawr nar khawf ni-a laer, yawqha-anr yawmuiq tanqpuq le-awr nae, yawqha naeq-aer tsaqler mir-a toq laer dur nar khawf ni, aryamq arcuiv yur-awr nae nuima jawr siqgeuf-awr nae yawqghaq yawq nae jawrdav-euq khawf ni, tiqjeq maqngeur-a aer lawr aqyuif nyir-or. A laer, haqjir yaq yur-eu teu-aq, miqyaq yur-eu teu-aq, yawr banq nya laer, yawqha taef taef jawr ma laer, jeq janr awqsawq lawr moq-aer aqgar ir khawf tiq ghaq tiqjeq aerlar maqjawr. Aqgeu jeq mr khawf taq mr taq sar laer aer tiq ghaq maqjawr. Ghawqcae ghawqnyoer janr dzaq-iq tae yawqha taef taef jawr mir yaw-awq laer tov noeq nar tov jawrdav-eu khawf jeq maqngeur-a aqyuif nya lawr. Aqgeu jeq jawr-euq khawf ni yawqha aqgeu awqpav sarpawr gar nya laer lawr aqyuif nyir-or. Aerkhawf ni yaqmiq aqbur jawr nya ngae, yaqyo li maqjawr nya-eu paqler aqyuif nyir, yaqmiq aqbur nar uqtur tur dovle nar mqjaq ghov dof. Hawq mr mr ghawqnyoer janr yawqha taef taef janr janr yawqha taef taef jaqluf-eu mir haqjir yaq maqjawr-euq khawf ni jeqsaq gar maqdur-eu beu. Arlof haqjir yaq teu miqyaq maqjawr ni tiqnan bijawr hawsher aqyuif nyir-or. Tiqdeuq nar miqyaq shir nar tiq ghae taef-euq miqyaq yurpar sawq. Aqjox yurpar laer ngeur nar khawf ni yurpar-euq deuq ya narhaq haw teu nar arlor laer-euq uqtur tur nae hawq mr ir aer-eu teu nar khawf ni maqngeur nya maqngeur nya laer, yapyawr ya-aer maqngeur nya maqngeur nya laer, teumirnae-euq tiq ghaq laf-awr nae juqhuq maqshir-euq ghaq nae mr-euq mrmyawq khoer bimr le paq-aer laer-euq noeq-eu teu, or, maqjawr coer nya jeq aqyuif nya. Haeq tov lof noeq nar khawf ni yawqha yawmuiq paq ya daef dav nga de aqyuif nyir-or de. Teumirnae aqyuif nyir deuq aqkaq yaq deuq yawqha byaer-euq khawf muiq, miqyaq shir-euq khawf muiq lawr, haqjir yaq deuq aer le nar haqjir yaq nae aer-euq aerdawq taef-aer bi narhaq-ir laer maqya noeq aqyuif nyir-or. Yawqghaq navluf tafkawv lof mr tafkawv lof dzaq-eu mir-aer, yaqmiq aqbur khawf nuinoeq dov nymr, yaqmiq aqbur deuq yawduir mar par noeqdov nya-eu par sheuq yaq ma jeq-aer lawq tiq guv ghaq nav nav lawr aqyuif nyir-or. Teumirnae deuq aqkaq yaq nar arhu nar haqjir yaq ngaeq gar ya narhaq-eu beu laer aer-eu beu aqyuif nyir. Iqnymr-aq miqyaq ngaeq gar narhaq-eu khawf ni maqmuiq-eu jeq-euq garkawv maqngeur aqyuif nyir-a. Miqyaq nae ngaeq-eu ghae yawmuiq deuq nar narhaq, maqmuiq-eu deuq nar khoerlof maqmuiq nya le, or yaq ma, or yaq da laer tiq ghaq tir ghaq ngaeqcawq geuf nae yawmuiq aqgeu hmq nya laer yurgeuf-awr nae yawmuiq paq jawrdav-euq khawf ni, or, miqshawr yawyaq garkawv ghaq maqaer jircoer aqyuif nyir-a lawr. Yawqghaq navluf ghaq bif mar de aqyuif nyir-or de. Nymrdanq danqdav-eu heu nav-anr khawf ni miqshawr yawyaq-euq nymrdanq-euq garkawv yawduir mar huiq nga aqyuif nyir-or. Nymrdanq nae ghaq mr dav, nymrdanq nae muiqdav nar yaq ghae-euq muiqdav laer ghae-eu mir-aer, yawqha aqjox janrmawr naeq nar yaq-euq lof janr dav, yawqha ya saef tiq jaq nar yaq ghae ya saef tiq jaq dav, yawqha daeq jaq cae jaq nar yaq ghae daeq jaq cae jaq dav, yaq teu aqbur coevni daefle-euq mir-aer lawr. Yawqha yawdoer doer nar yaq ghae par doer dav, yawqha khoer heu lavluir maqsiq nya nar yaq lavluir maqsiq nya aqyuif nyir-or. Yaq teu yawqha aqjox pyeuf nar, smrmoeq hoeq de, yaq-awr de, smrmoeq hoeq de laer, aqma aqda nae maeqnar yaq-aer hoeqdav laer lawr. Teumirnae maqmuiq-eu jeq janr nar-aq gar ir-euq khawf, yawqha nymrdanq lafkhoer taef-aer jawr-eu maqngeur-eu mir-aer, aqcawq naeq-aer ya jawr joer-eu mir-aer, aqcawq maqha geuf naeqlaf-a de. Maqmuiq-eu jeq mr sar nar, aqyuif nyir-awr de. Teumirnae yawmuiq yawjaq jeq-aq geujeq nga laer, yaq-anr yawkhav khav maeqdav-awq, aqyuif nyir-aq. Yawkhav khav maeqdav, aqyuif nyir-awr, aqnymr-euq yaq nga laer nuisawr paeq, yawqha-euq yaq teu, yawqha nymrdanq lafkhoer-euq ghaq laer pyeuflar nae, yawqha-euq meuq-eu ghaq laer pyeuflar, aqyuif nyir-awr de. Nymrdanq-euq garkawv juqhuq ghaq bif-eu jeq-aer aernaeq-eu lof-aer, nymrshawq ghaq duq nar khawfni nanyaf deuq naeq-aer car-euq ghae, yawqha-euq miqsawr yoyaq-euq garkawv ghaq bif-eu garkawv pannaeq ma laer laeqhmq taq ma, aqyuif nyir-awr. Uqyaer yaerle-awr nae, ciqnuv khof ghaq duq nar, yawmyaq yaerle-awr nae yawmyaq gar deuq ler-euq lawr, aqyuif nyir-awr. Juqhuq deuq ler-euq nar khawfni, aqduimaf par nuiq-awr pav nar, cawaq nar khawfni, pyeufler-aer khawfni, irsanqni deuq ler-awr nae, maeqsar lof maqpyeuf myaq-eu, jeqhaq lof maqpyeuf myaq-eu, maeqsar nar yawduirmar-euq deuq ler-euq lof-aer, deuq ler-euq ngae nan nae nymr keuvni hawluiv davlaf-eu teu aqcawq tanqkav laer nga taef, lar caqkav paw ghae-euq teu, yawqha jawrduq jawryar yawqha bi hawluiv dav mar de, heu nar de laer aqcawq kuir puir tir laer nga taef. Maeqsar-euq mirtsaq paercanr teu, jawrduq jawryar-euq tsawrhaq deuq-anr bikhof naeq mar de laer lawr. Yawqha yawqha bi hawluiv dav laer, lavbur lavsheu maqde, harlaf teu teu-awq pav nae lavsav-eu deuq nae laer lawr, aqyuif nyir-awr, haeq khoer teu, tsafgaq naeq-eu yanr janr-eu bijav ma jeq de, aqyuif nyir-awr de. Teumirnae yawqha-anr deuq lar nae tiq ghaq cawba maqjawr nar, nymr ngae maqdov beu, aqyuif nyir. Irkanr khawf shaqjaev byanjir laf laer lawr, aqcawq lavbur lavsheu-eu deuq-aer ghawqdoer doer saef mae, aqyuif nyir-awr. Teumirnae yawqjawr navluf aernaeq-eu lof-aer, tiqpov-aq nar, myawq mr-eu deuq-aer nuima purlaf ghawqpae lar nar, dawq maqmuiq-eu khawf ngaelar-euq baw, aqyuif nyir-awr de. Aqsurghaq jeq ngaeq-awr aqsurghaq jeq yajanr-euq khawfni, yawqha jaqbyawq dawrbyawq tanqjoer-awr nae ghawq-ir ma laer aer ngae, iqbax taqtaq naeqlaf de laer, tiq ghaq tirghaq taqkawv lof yamr-euq teu-aq, muiqdui dui mir-a, guiqlanq huiqle ma laer tiq ghaq tirghaq yawmuiq ngaeq-eu khawfni yawduirmar muiq mae de, aqyuif nyir-awr. Mrluiv sarluiv-awr nae jawrduq jawryar deuq-anr bikhof naeq ma jeq de, mirtsaq paercanr de, aqyuif nyir-awr de, haeq lavbur lavsheu ma laer lawr, aqyuif nyir-awr. Aqdui Aqkaqyaq ghae aqnyir buryu tiq ghaq lawr, yawqghaq daqhar bawqpav mr-eu mir-aer, aqyuif nyir-awr. Yawqnan navluf Facebook-awr pav pyaeqmawr-eu ghae yamawr mae, aqyuif nyir-a. Teumirnae ngar nar khawfni, tsermaf meuq jawr taq-awr nae, tsermaf meuq paw ghae ngamaf jawrgar-aer parbi danqtaq le-awr nae lawr, tsermaf pav yawqha hawluiv dav nar, aqnyir buryu nar jeqha maeqja meuq paw jawr taq-awr nae, maeqja-anr maeqsar-anr hawluiv dav ler-euq teu, daqhar bawqmaf tsanq-eu mir-aer, yawqjawr navluf pyaeqmawr yamawr mae, aqyuif nyir-awr. Teughae-euq yawqghaq navluf aqdui Aqkaqyaq ghae, khoerpaw marpaw anr-ir taq-awr nae myawq mr-eu ghae yawmuiq mae, aqyuif nyir-a. Nar aqli-aer yawqghaq nyaf nar gar jawr nae-euq dawqjawr jawrgaq lawr, aqyuif nyir-awr. Heu-awr pav ngamaf jawr paw ghae kaq-awq pov-ir cawba-ir mae, aqyuif nyir-a lawr. Tsermaf meuq-anr khawf taqkawv, aqyuif nyir-awr. Nymr keuvni khawfni kaqyaq teugar bidzae taq-eu teu, bafdzae taq-eu teu, maqlavsav jir-aq siq. Ngamaf jawrgar myav pov mqmaer tawqlaq lar-eu nymr keuv ghawq maqbur jir nga siq, aqyuif nyir-awr. Ircuf danqlar nar teugar ngamaf paevtawv nir ghaq-eu teu, haqlo dzaedzae nir ghaq-eu teu ghae, nir ghaq duq ghae-euq sarjaev taef jav mae, aqyuif nyir-a. Mirnan aqli-aer yaw lavbur gaq ghae nga-aer lawr, teugar yawf-eu cawq bawqmaf nae lawr, hae iqnan nir ghaq lar nya maeq de laer, teugar bofanr taq nae jav nga-aer lawr, aqyuif nyir-a. Teumirnae maqnoeq gaq-aer khoerlof-euq deuq lar nae cantae dav-eu lof-aer, yawqghaq navluf ghawqdoer doer saef mae, aqyuif nyir-a. Nuima cawv saef mae, aqyuif nyir-a. Deuq ler-euq deuq mar ngar jeq ghawqshar shaq, aqyuif nyir-awr. Mr myawq-aer myanr-aer nae-euq pyur baf povdov-awr nae povkhof-eu, aqyuif nyir-awr. Lokeur khawf deuq ler laf, lokeur-aer ircuf danqbyan nar cawv-ir beu, aqyuif nyir. Aqli-aer yaw ghae yawf lo janrmuiq janrmuiq saq mae le, ardanqbae ngae par nawq ha-ir nar, par of dovlar nar khawfni, sartar ngae maqdov lar nga jer laer, ngawqdov ngae maqdov lar nga jer, parya ghof-ir nga siq laer aer gaq ghae mae. Nymr-a nymr shawq ngawqtaq nae jav nga-aer lawr. Jov jov mqsiq mae, aqyuif nyir-a. Ghanqsaq-awr tiq gar dzeur ghae lef-eu khawfni maqya tanqjoer-eu mir-aer lawr, aqyuif nyir-awr. Lof ircuf danq-eu deuq-aq ya lavsav-awr nae pyur baf yawmyaq jir-a de, aqyuif nyir-awr de. Teumirnae yawqjawr yawq lawr, aqyuif nyir-awr. Nae yaf khof khawf muiq ni sawr paeq ghawq muiq nga nae ircuf danq le par ngar taq laer dur nar khawfni, yawqha juq-eu pav nae-euq taqya sar duq jav nar taqya sar ler-awr, aqyuif nyir-awr. Heugar jawr-eu Karen tsawrjeuq-euq ngar myawq mr ghaq nar davlar nae aqli tiq li ngaeqlar mae lawr. Khoerghaq mar lor, ircuf danqbyan le ngar jer laer nar, khoerbar paev sir nymr ghar siq sawrdav pav ngawq dzae taq ler nae mq ngawq khof laf le, aqyuif nyir-a. Tov lor ngawqtaq ler-euq lof-aer yawqha siqnya mir-aer lawr, gawr yawqha-awq paev sir geufgeuf tov lor siqnya nae ya jawr-euq mir-aer. Tov lor ngawqtaq ler-euq lof-aer maqdeuq ler-euq lof-aer taef lavsav paw ghae maqya noeqkeuv-eu beu, aqyuif nyir. Lof khawfni yawshuif par ngeur laer ghae-eu mir-aer, yawqha tov noeqdov-awr nae yawqha tov-euq hawluiv dav nya nar, ghae lo ghae maqdeuq ler nga. Ngaq-euq lo nar, aqyuif nyir-eu deuq lo keuv khawfni, danqler gar nae khoergawr tawr-anr ircuf ghae maqanr ler-euq mir-aer, lo keuv ghae maqlavsav. Lo lo ma ghaqduq ler laer ngeur nar khawfni, guikaq-anr maqanr ler-euq mir-aer lo ghae maqlavsav. Aerkhawfni, lo teu, khoerbav lafkhoer hawpav anr-eu jirjir ni-euq yurdov jir-awr burcoev ni ya lavbur ngaq de, aqyuif nyir-eu deuq maqngeur nar, yawbuf buf-ir baef laf-euq beu lawr, aqyuif nyir-eu aryamq. Nyiq nan smq nan oeq nan laf laer aryamq yur-awr nae bi lawf gui-awr nae lavsav-awr nae hawr-eu ngawq-iq siq aqyuif nyir-a. Nuima bawpav lor laer paraer keuvlef nar khawfni, ngamaf taef-aer maqngeur-eu khawfni yawqghaq navluf, ircuf bi danqbyan le-euq deuq-aq yawqha-euq mr-awr-eu saqgaq-euq lawr, aqyuif nyir-eu. Yawqha nae-euq yir tiqjir pov ghae laf-euq teu aqdui aqkaqyaq mar ngar dzaeq coer pyaev tiq hmq daeqgaq armyavni cof nga, aqyuif nyir-eu. Uqcoer tiq hmq lawr, aqyuif nyir-eu. Bubyov-awr nae deuq ler-awr nae-euq, ya khof nar nmr-aq, jawf-ir nar, lavbur nae geufnya-eu beu, aqyuif nyir. Aerkhawfni tiqdeuq-aq nar, maqya ya khof-eu teu aqcawq nae armyav baf cawba-euq khawfni yawqha mr-awr maqdur-a, aqyuif nyir-a. Teumirnae teugar ghae, nuima ghawqshar shar ghae tiqtiv lawr, aqyuif nyir-eu. Awrlawr lawr muiqdaq lar taef-a. Ngar jir mirnan nan, ircuf danqbyan le-awr nae ghawqdoer doer shaq-euq hae, nymr nymr arcuiv ghawqdoer dan lar gar dur mir-a, aqyuif nyir-a lawr. Iqnan-aer ghawqdoer dan lar gar dur-eu mir-aer hae gar ngaeq lar-euq khawfni, aqyuif nyir naeq-aer uir cawq-eu ghaq anr-eu beu, aqyuif nyir. Teumirnae yawqghaq nav taf kawv mae, aqyuif nyir-or. Aqgeu jeq-euq garkawv pyeuflar-euq khawfni aryamq bifnaeq-awr nae, dawqpae jawr-eu deuq ghae ghaq bifnaeq-awr nae, yawqha mawrdo ghae yawkhav khav ghaq bif-awr nae, awrlawr lawr muiqdaq lar taef-a de, aqyuif nyir-or de. Yawqghaq navluf ghaq bif ma-aer lawr. Aqcawq lar taqbav nae cawba naeqlaf-euq khoer yawqha khoerjeq ghawqshaq yawkhav gaqnya taq-euq laer dur nar, yawqjeq yawq jawqmaeq maqyeur-ir ni yawqha nae gaq-eu jeq. Yawqjeq maqnav-aer ngae TV lor, bubyov ghae TV-eu hawjawr-euq maqya hawnar-eu sar sar ghae beu TV yeur-ir lor laer, tiqdeuq ghaq nar, ghawqnyoer janr ghaq nar ghawqnyoer heugar ciq anr ciq anr bijav-euq mar le laer turkaf kar-awq. Bubyov ghae nar turkaf kar khawf yeur-ir laer lawr, aqyuif nyir-eu. Taef khoerjeq ghofdan lar nar jirjir ni maqghofdan lar ngaq laer-aq, khoer hmq byov khaf nga laer gar hmq jav dan lar-euq khawf-iq nuima sarlar mya laer yawqha-anr muiqdav lar-eu lawr, aqyuif nyir-or. Nar tiqdeuq ghaq nar nar-or, mr yawq tov ghaer maqyeur siq laer yawmyaq jeq loq-eu jeq jawqmaeq yeur ma laer noeq-eu khawfni nuima maqnoeq shaq caw ni awqlawr lawr-euq pyeufdav lar nya taef-a-aer lawr, aqyuif nyir-or de. Teumirnae aqcawq ciftaf vir teuya laer aer nga, nuima bawpav ngaeq ghae dan te-eu nuima bawpav hawluiv dav-eu aqcawq hoyar bawpav nae lawr, aqyuif nyir-or. Taemirnan nan teugar แขวนเมลัยวันศุกร์ heugar dzeur ghae lef-euq ngaeqnan ghae gar ngaeq ghaq-awr nae lawr, aqyuif nyir-or. Ir-euq teu nar khawfni aqcawq lar taqbav-euq tsawrhaq cawba-eu laer jav laer aer mirnae ngar jir-euq tsawrmyanr dawv-anr ir ma, aqyuif nyir-a. Deuq aqkaqyaq kawv maer kaq-awr pav jawr-eu deuq ghae yawmyaq dawv-anr ir-euq dur teu aryamq aqcawq nae ardanq bae ngae aertaq-euq khoer maqlof ler-eu mir-aer, jaqnan pav war tiq 21 nae 25-anr keuvni de laer aer-euq lof-aer ngar jir war tiq 25-anr ir nar gar nuir ir-euq naeq-aer de, aqyuif nyir-or de. โรงพยาบาลสวนปรุง jawr-eu เจ้าหน้าที่ bawqma oe-awr nae, aqpiq-or laer, aqhor-or laer lawr, aqmuir-or laer narhaq le-awr nae lawr, aqyuif nyir-or. Aqpiq ghawqpiq ir beu, aqyuif nyir, kof tser byanlar-eu beu-aer lawr, aqyuif nyir nar, ircuf bi danqbyan-euq teu nuima noeqcawv mir-a lor laer narhaq, aqyuif nyir-a. Nar-aq, ghawqshar shar ghae mir-a lor laer narhaq, aqyuif nyir-a. Teumirnae haeq tov narhaq le gar cawq sanqbof bof-eu teu nar khawfni, yawqghaq navluf aqyawfmaf nae ha narhaq ir-euq deuq yawjeq maqnav arpar ghaq narhaq gar nuima noeqcawv armyav ghaq dovle nga, nuima laqkhaq caer-eu nuima muiqdav lar armyav ghaq dovle nga laer aqyawfmaf tov sawr joer ghae lef-awr nae, gardanr coeq ler-eu garkawv pyaeqhaw naeq-a, aqyuif nyir-a. Nar yawjeq maqnav yawqha noeqshaq nar lawr, aqcawq maqnarhaq le ngae noeqshaq nar guikaq-aer par jav ngar siq. Aqyawfmaf narhaq maqloq ni yawqha nuiler nar guikaq nae yawqha-anr ciqmawf lar nae, guikaq nae bigui-eu lawr. Heughaq noeqshaq-eu armyav tiv-anr noeqshaq nga laer yawjeq maqnav-aer ngae irsanq ni noeqshaq-eu tiv lor, anrcoe lor, irsanq ni lor laer lawr, arcuiv taef noeqshaq-eu lor laer lawr, yawfmaf tov lor-euq bofdov lef-eu ghae jav ngar, aqyuif nyir-a. Haeq tov lor ghae garkawv ghae, aqjeq mirnae laer ngeur nar khawfni yawduir maqmuiq-eu tiqtiv laer ngeur nar khawfni, irsanq ni pyeuf nar, aqcawq lavsav nya mir-aer yawqha-anr irsanq ni maqbi pyeuf lar ni, maquq maqbav-aer maqbi pyeuf ir ni lawr, aqyuif nyir-or. Teumirnae ghawqshar shar ghae-eu deuq nar khawfni ardzaeq-aer noeqshaq dzeur yawqha jawrduq jawrya-anr maqnoeq maqdur ni oe-euq khoer ircuf oe ghae nar yawqha mawrdo khawfni, tiqdeuq aqnav nymr mq hawrtav khawf caevdav ler-awr nae khawf ngoer ngoer-euq maqpar yadaef ir mir-a shir mir-a laer maqsiq arcaev noeqshaq dzeur-euq teu iqnymr oeka-awr nae yawmuiq par aqcawq nae cawba-euq khawfni, arbar khoer hmq nuinoeq khoer hmq taef noeqkhof lar laer ghae-eu teu, ghawqshar sar nargawr tiqjeq lof pyeuf nga aqyuif nya-a. Teumirnae ngar aqyuif nyir-anr yawkhav khar taqnoeq saq de laer tovlof aernaeq ma aqyuif nya. Ngar teugar paya bav cawq ciqtaf vir teuya paw narhaq le-euq gar aernaeq-eu teu nar khawf ni, iqnymr-aq maqgar lar mir-a laer ya aernaeq ma aqyuif nya. Aerkhawf ni, teugar dovlar-euq nar lawr, ngamaf jawrgar dovlar-euq teu-aq, war tiq 4, war tiq 3 teu ngae nae mae aqyuif nya. War tiq 3 ngae nan nar maqdeuq lar, deuq lar mae, deuq lar mae laer aer jawr nar 3, 4 ngae nan lar anr-euq mae. Ngamaf jawrgar nar oe hawr ngaq kof teu lawr aqyuif nyir-eu. Khoerngae jawr aqduq nar khawf ni, ngar jir-euq irkanr maqbyaer coer nya laer irkanr ba saqmr sav yawpav-awq maqghov ler ni yawqha mr myawq danqbyov nar or-e laer yawqha ha lafluiv dzeur nya gar keuvni lafluiv ma laer tovlof jawr-euq lof-aer lawr aqyuif nyir-eu. Ciqciq ler nar teu jav ciq laftav tiv-anr laftav tiv laer janr taq tiq mq par jav aqyuif nya yaq nae bi yuf-eu heugar caevdav ler-euq khawf ni gor lar taer taeq mir-aer, caevdov-euq caevdov ngae jawr-aq hae ircuf hanq lar keuv taq-euq beuq aqyuif nyir. Teumirnae yawqha-euq pae tanr yawqjawr nar saqsaq canr-eu teu teu hmq laer-euq kanqlanr kavtaf-awr nae, uqhmq tiq hmq ma arbui tiq kanr laer nymr keuv uqhmq hawr arbui ghae maqyur khof-a siq aqyuif nya. Tiq ghaq tiq ghaq bafpov baflar nae-euq, khoerghaq jawrgar jav mae, ghaq jawrgar jav mae laer aer mae aqyuif nya lawr. Ngar jir heugar maqyuf-a siq lawr. Khoer baf-anr nae-euq uqduq-anr boeq-awr nae, pav aqcawq juq caev dzeur-euq gar, le dav-anr nae yuf ler aqyuif nya. Li-ar yawmaf nae yuf ler gar lawr. Nar hawr ngae mir nar khawf ni yawmyaq ghaq yawf tiq lawr yuf lawr. Uqcif khawf maqya yuf khav lawr aqyuif nyir-eu. Miqcoeq paer dm khawf ni tae yawlmr lmr laer maqghae, myan yawf-aq arcuiv keuv beuq yawlmr lmr laer tovlof aer lawr aqyuif nyir-eu. Yuf yar khawf ghanr ceuvni arbui tiq kanr taef-aer haw-awr nae yuf. Nuinoeq par saq lawr aqyuif nyir-eu. Yuf maqyuf khav ler, aqkuiq cur deuq cur-a, mir cur deuq cur-a, yawf tiq gar taef-aer yuf. Haeq gawr nae nar khawf ni yawqnan yawq uqtur tur nar กาแฟ purlaf dawr-eu khawf ni maq myan myan lof maqya dzaq maqya dawr hawq maeq maeq lar khawf dzaq maqjav yawqnan yawq-eu hawq ya uv puf-eu naeq-aer dzaq. Teu ngae jawr aqduq nar hae nuima arcuiv noeqshaq nya aqyuif nyir-a lawr. Tsersaq myav heu-aq laer lawr, aqjeq saq keuvle gaqdur myav heu-aq laer lawr aqyuif nyir-eu. Gawr nae nar khawf ni gawr nar jawr jawr tafkawv lof-euq ircuf yoer gar haw, aqcawq cancaev gar haw, tiqgar nav tiqdeuq-aq nav irdiq diqdiq par nir ghaq-a siq aqyuif nyir-a lawr. Lo khawf maqlar anr nya laq. Teumirnae naqliq tser tif mawr teu ngae lawr yawqnan yawq lawr aqyuif nyir-eu. Hawq bif ha le nae sawq haw dzaq-euq aqyuif nyir-eu. Nar gawr nae nar kar nawr-eu darhar-euq lo lar anr mae de, cawba lar mae de aer lo darhar khawf maqlar anr nya. Aqcawq กรมชลประทาน hawpav lar anr mae de aer khawf maqlar anr nya. Teu ngae jawr yawkaq nar khawf ni yawqha aqcawq miqdzaq khawf piqtaeq, ircuf khawf piqtaeq hae. Parlo khawf maqgeuf nya, yawcar khawf car lawr aqyuif nyir-eu. Ngar nyir irkuv ircuf khawf maqdanq laf aqyuif nyir-eu. Arlor yawqghaq nav-eu gar ir-eu deuq-aq yawtiq tur taef-aer parya ir laf aqyuif nyir-eu. Ngae jawr nar khawf ni arlor laer-euq nuima noeqshaq lar-eu lawr aqyuif nyir-eu. Hae ngar jawr aqduq nar nuima laqkhaq maqcaer aqyuif nyir-eu. Mr myawq danqbyov gaq-aer uqcawr cawr ghae mir-a laq laer ngeur nar khawf ni uqcawr cawr ghae-aer khawf maqghae nya nga laer noeq gar jir beuq aqyuif nyir. Yawqha mawrdo saq-eu teu-aq teu navmaqtser deuq lar gar dur nya siq aqyuif nyir-a lawr. Teumirnae gawr tiq ngaq ngae nan uqcif tawqpaw nar khawf ni paertanr tiq mq taef-aer saf-awr nae-euq, teugar ngamaf jawrgar nae-euq saqpaq maerkaq teugar lawr aqyuif nyir-eu. Teu ircuf byov keuv danqlar-euq, heugar lawr hanq-anr keuv danqlar danqlar-euq, nawq keuv nya gar nawq keuv nya laer-euq, teugar yarkmr byartaeq byartaeq irdov nae-euq ghofdov ler aqyuif nyir-a lawr. Hae teu ngae jawr yawkaq nar khawf ni arcuiv ghawqshar saq-aer ghae nya, ghawqdoer doer-eu yawkhav maqdanq lar nya-a lawr yawf-awq lawr aqyuif nyir-eu. Nar yawqjeq yawq nar khawf ni cawv ir-euq nar khawf ni ghawqshaq gaq mir-a lor laer aer nar khawf ni gaq mir-a aqyuif nyir-a. Aerkhawf ni yawqha mawrdo yawqmuiq jawrshar dov nar ngir laer noeq mir-a. Aqcawq-anr jeq yawqha navmaqtser deuq ler ngaq laer lawr tovlof noeqjir-awr nae mr myawq-aer maqpar gaq mir-a. Yawqha-euq mawrdo-aer ghaq ghae muiqdav lar mir-a de aqyuif nyir-eu de. Teumirnae yawqghaq navluf tovlof-euq cantaeq dav lawq aqyuif nyir-eu. Yawqghaq navluf ghaq bif ma-aer lawq aqyuif nyir-a. Heughae aqyuif nyir-anr jagaq naeq-eu aer lawq. Gar nae nar naqyaq deuq nae car gar tiqtiv par narhaq byawq ma aqyuif nyir-a. Aqghoe li haiq hawr-eu nyir miqcuq ghaq haqnyaf nae car-euq lawr aqyuif nyir-eu. Teu, nyiq ghaq yawkaq gaq-euq garkawv car gar tafkawv lof narhaq byawq dav ma aqyuif nyir-eu. Arhur bar nae aertaq-eu lof-aer taq ngae, tiqkawv lof-aer jawr nae ngar nawq-anr aernaeq ma lawr. Aertaq-eu lof Aqmaqlar nga, nawr ngar-anr jaqmyawf mawf nga. Myawf-eu maqngeur, ngar baw aerdawq maqlanr laer mrjir-euq gaq-anr nae, jawrshaq maqdov pyeuflar. Maqjan coer nya, nawr ngar-anr maqgaq-eu par ngar, aqli-euq nuima lar cawv-eu ghae-euq par nga-ir. Taqnoeq shar laer dawrdzaq dzaqlaq maqdae, jawrnan dzeur-eu tiqjawr, irkanq tiqpov oe ma. Maqmar-ir oe ma, yaerkuv zaqdov taf nar, nawqha-anr gaq-a nya, nawr ghae maqya noeqshaq. Aqdui nyiq ghaq nuima taf lawq nar, tiqkawv lof-aer gaq-awr nae, heulof-aer daef davle ma. Maqjan coer nya, nawr ngar-anr maqgaq-eu par ngar, aqli-euq nuima lar cawv-eu ghae-euq par nga-ir. Taqnoeq shar laer dawrdzaq dzaqlaq maqdae, jawrnan dzeur-eu tiqjawr, irkanq tiqpov oe ma. Maqmar-ir oe ma, yaerkuv zaqdov taf nar, nawqha-anr gaq-a nya, nawr ghae maqya noeqshaq. Aqdui nyiq ghaq nuima taf lawq nar, tiqkawv lof-aer gaq-awr nae, heulof-aer daef davle ma. Nymrdanq danqdav gar miqsawr yozaq-anr ghaq bif-eu dawqcar aqyuif nyir-or, uqshoe ardanq bae ngae-euq dawqcar khoerghae arnyaf nyiq ghaq maqghawq-ir laer lawr. Iqnymr bicar-euq heughae nyiq ghaq yawkaq tafkawv lof-aer gaqgaq jawrdav ma laer lawr aqyuif nyir-or. Yaqnavhaq byawq-eu dur-aer lawq aqyuif nyir-or. Heugar nae nar garkawv jagaq davnaeq nya aqyuif nyir-a. Iqnymr kaq nar lawr aqyuif nyir-or, teugar cawq yawqha-euq muiqteuq-anr lawr aqyuif nyir-or, aqcawq SMS laer aer nga, ข้อความ saqdaq sar-anr ghae laf-eu teu lawr. Tiqdeuq-aq nav yawmuiq garkawv khawf anr, tiqdeuq-aq nav aqcawq mirtsaq cir nae yawqha-anr jaqmyawf myawfdzaq lar-eu khawf anr lawr aqyuif nyir-or. Teumirnae jaqmyawf myawfdzaq lar-eu jeq anr gar toeqler nar, yawqha ya ngaeqcawq nar khoerdeuq ghae, khoerdeuq-aq tovlof myawfdzaq-eu jeq-euq nuiganr yawmyaq jawr-anr taq-aer myawf mr dav-eu mir-aer lawr aqyuif nyir-or. Ghawqshaq gaq-eu paw-aq maqpar noeq nga aqyuif nyir-aq, jov-aer nae myawfdzaq nya nga laer myawfdzaq-eu teu nav-aer khawfni, aqcawq วัยเกษียณ laer aer nga taef, ngamaf lof tsawrkhof khawvlar-euq deuq-anr hawr-eu tsawrkhof khawvlar nae-euq เกษียณ aer yurlar caqkav ghae dzeur-euq deuq-anr lawr, khof tser khof jeq-anr nae myawq maqmr ni dov-ir-euq deuq pyur baf-anr mae laer siqnya lawr. Tiqdeuq-aq nav nar lawr, teu aqmyan myawq mr taq-aer nae pyur anr laf-euq teu, tiqdeuq-aq nav yawqha nae yir tiqjir jeqhmq ghae laf-euq teu, tiqpov taef-aer bimyawf dzaq jir nya nga de aqyuif nyir-or de. Teumirnae heutiv ghaqduq nav lawr aqyuif nyir-or, SMS laer aer-eu teu nav-aer khawfni yawmyav khoerpaw marpaw ardzaeq myaq dzeur-euq baqda bar nae ardzaeq yagar gar-euq baqda bar nae iqnymr aqcawq teu pawpav lawr. Teugar iqnymr jagaq naeq heu nav-aer khawfni นายประเสริฐ laer kur heughaq nga taef. Aqyawf nav-aer khawfni teugar รองนายกรัฐมนตรี hawr-eu teu รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล nga de aqyuif nyir-or de, เพื่อการเกษตรและสังคม lawr aqyuif nyir-or. Heu nav-aer khawfni DE laer aer pawpav lawr. Heughaq nae jagaq naeq-eu nav-aer khawfni iqnymr teugar aqyawfmaf กระทรวง DE pawpav lawr, teu pawpav myawq mr-eu deuq hawr-eu teu, teu pav myawf mr gar gawflar-eu gawfler-eu deuq yawqghaq navluf tafkawv lof-aer, aqjox-aer nae kamq-awr nae, ข้อความ laer aer-eu teu maqbi sharni lawr, yawmar deuq maqngeur nar, jaqmyawf deuq maqbi sharni-euq, tovlof-aer kamq-eu garkawv ngaeqcawq luf ngar de, yif nyir-eu de. Aqjeq mirnae laer ngeur nar khawfni, iqnymr nar, yaqlanr aqdae-euq มือถือ hawpav teu, arjeq myaqdzeur nga jeq yif nyir-a. Teu-euq baqda bar nae, tovlof myaqdzeur-eu lof-aer pyurbaf myawfdzaq-eu khawf jav laer lawr. Teumirnae pyurbaf purlaf maqbi myawfdzaq paq-aer teu hawpav hawluiv dav-eu laer ngaeqcawq luf-eu jeq yif nyir-eu de. Teu-euq baqda bar nae heunar juqhu hawpav na lawr, yif nyir-eu. Aqsurghaq มือถือ purlaf jav-awr nae, ลงทะเบียน purlaf ghae-euq khawfni, yawqjeq navluf bijawr siqgeuf-awr nae lawr, maqsiqnya-eu deuq khawf maeq-awr nae bisiqnya-eu deuq nae bi aernaeq-eu khawf muiq lawr. Aqyawf tiv aqyawf-aer khoerlof-aer-euq, ลงทะเบียน purlaf ghae-aer dawqtawv yawmuiq par maeqnaeq-eu jeq arnar, aqcawq nae jaqmyawf myawf-eu teu, ข้อความ laer nga garkawv teugar laf anr-euq teu, aqcawq nae jaqmyawf myawf-eu garkawv laf anr nar, aqjox-euq yawqha-anr bisiq lar-eu, yawqha bur haw saq haw-awr tov-eu yaqbur saerlaer maqhaw ni lawr, yif nyir-eu. Heunar jaqmyawf-eu garkawv ngar de, heunar marmar ni jannya maer de laer maqsaer tov-aer-eu lavbaw-eu khawf muiq lawr, yif nyir-eu. Haeq heu khoerlof-aer garkawv cantae dav-aer jeq de heunar juqhu hawpav na, yif nyir-eu. Arnar, jair tiqkawv ghaqduq na lawr, yif nyir-eu. Jair tiqkawv ghaqduq na khawfni, ประกันสังคม pawpav nae de, yif nyir-eu de. ประกันสังคม pawpav nae, heunar khawfni, teu, ประกันสังคม pawpav nar aqjox laejae-awr nae yaq bijawr myaqle-eu garkawv, iqnymr yawdaef daef-eu zir heunar khawfni yaq jawrle-eu teu garka ngaq jer le, yif nyir. Tsawrhaqzaq yaq maqbi jawrle mawf nga jer. Aqjeq mirnae laer ngeur nar khawfni yaq jawrle-euq nar, yaq-anr pyurbaf ymq-eu khawf yawmyaq jir, myawf mr-eu paw khawf saq, cu-eu deuq khawf saq laer ghae-eu mir-aer nar gawr nae nar khawfni, pyurbaf yaq-anr ymq dav-eu yawqha nymr danq lafkhoer ymq dav-eu teu irsanq jir-eu mir-aer yaq bijawr le-eu garkawv teu-aq duq yawr noeqshaq noeqshaq kawv nga jeq yif nyir-a. Teu-euq baqda bar nae lawr, yif nyir-eu. Gar jagaq naeq-eu heughaq nar khawfni นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ laer kur nga taeq. Heughaq nar khawfni, aqyawf กระทรวงแรงงาน pawpav hawluiv dav-eu nga, yif nyir-eu. Heughaq nae jagaq naeq-eu nar khawfni เงินสงเคราะห์บุตร laer nga taeq. Yaq daefle-euq gaq-anr cawba-eu pyurbaf lawr, yif nyir-eu. Yaq daefle gaq-anr pyurbaf cawba naeq-eu laer aer-eu teu nar khawfni, teu, aqcawq teu laeq แรงงานตามมาตรา 33 hawr-eu 39 jeq de, yif nyir-eu de. Teu yawqha ประกันสังคม janr taq-eu teu 33 hawr 39 janr taq-eu teu iqnymr ngaeqcawq luf-eu teu nar khawfni, ardanq bae-eu tiv nar, iqnymr nar yaef yar baf ya luf ngar, yaq bala yawqsiq navluf baw-euq nar, kof khof keuvni lawr, yif nyir-eu. Bi ya lanq-eu ghaqduq tiqpar baf bi ya lanq-eu teu ngaeqcawq dzeur maqjer, ngaeqcawq dzeur nae bof tsaq dzeur nae yanr paw, aqcawq saqneuq-eu laer aer nga taeq, aqcawq yanr paw par huiq davler-euq gar bif davluf gar dawqluf ma jer de, yif nyir-eu de, iqnymr de. Teumirnae heu tiqpar baf ya-eu ghaqduq nar khawfni, myaq-eu paw-aq yaya-eu nga laer khawf noeqnya ni lawr, yif nyir-eu. Aerkhawfni heunar juqhu hawpav yawmaf par janr dav-eu laer aer-eu heunar, yawqha miqsawr yawzaq laer pyeuflar nar, yaq miqyaq hawr haq jir yaq beu yaq bijawr le nga lawr, nar yawqha cur maqdan nga lawr, yif nyir-eu. Nar yawqha aqma aqda-anr, yawqha-euq uiq aqmuiq aqyawr aqhof-anr bihaw nga lawr, yif nyir-eu. Haeq teugar bi ymq-eu laer pyurbaf tiqpar baf-anr aqmyan aqnymr deuq yaef yar baf nga lawr, nar tiqpar baf laer par bif lanq dav nar, jar-ir heunar juqhu hawpav nar smqpar baf bi ya-eu, yaq cu gar cawba naeq-eu, aqma aqda hawpav nae bi cu gar cawba naeq-eu laer haeq tov lof bifnaeq-eu garkawv laeqhmq luf ma jer de, nymr de, yif nyir-eu de. Heunar khawfni laeqhmq luf-awr nae, jacawq luf-awr nae, bi cantae dav-eu heunar khawfni, nymr-aq, maqpyeuf dav ngaq siq de, tiqpar baf deuq-aq, jacawq tsaqtaq-awr nae yanr paw bipyeuf dav nya nga lor laer-euq, gor davler-euq deuq-anr bifdav naeq-eu paw laeqhmq taq dzeur nga. Arnav smqpar baf bifnaeq-eu heu-aq, ngaeqcawq luf ngar siq de, yif nyir-eu de, haeq heulof ghovshaw geuf lawr. Smqpar baf bifnaeq-eu ya bifnaeq-eu laer yaya ngaejawr-aq, yaq daefle-euq teu, daefle-euq gar nae siq khof keuvni jer laer-euq tov lof-aer nga de, yif nyir-eu de. Teumirnae yif nyir aqdui aqkaqyaq deuq ghae-eu ประกันสังคม teu มาตรา 33 hawr-eu 39 janr taq-eu deuq nar, teughae tov lof-euq bifnaeq-eu garkawv jacawq luf ngar taeq. Yawdaef daef-eu ir lawq aqyuif nyiq-eu yawqtir navluf aqgeu pawpav khawfni, aqcawq lar taqbav-euq tsawrhaq khawf muiq, ประกันสังคม pawpav khawf muiq-aq, maqbyaer dzae aqyuif nyiq-a lawq. Yawqjeq maqnav-aer ngae tsawrmawq-anr hawluiv dav-eu garkawv khawfni, tsawrmawq navlar gawrlar nar aqjox lavsav nae yir bi bawdav-eu garkawv lawq. Aqgeu jeq yawdaef daef gar yawawf bi awf-eu garkawv cantae dav lawr tsawrmawq ghaqduq-aer. Nar yaq deuq-anr khawfni haeq tovlof hawluiv dav, ประกันสังคม purlaf janrtaq-eu deuq-anr khawf tovlof hawluiv dav, jair baftaw anrluf deuq-anr khawf tov hawluiv dav, aqnymr-aq baftaw teughae-euq yawqha geuf tu jawrle laer heugar taef maqlavsav-ir ni, taq-iq mirkhanq nar yawqgar navluf lavsav nya lar-euq, hoqya teugar ya anr lar-euq deuq myav-aer tiqpav maer de aqyuif nyiq-eu de nymr nar lawq. Teumirnae yawqpawr navluf yawkhav khav hawluiv davluf hae, iqnymr nar ircuf par danqbyan le-euq khawfni aqjox ghaer nae-euq lar taqbav tsawrhaq maqaer, eq kaqco maqaer, aqduimaf-euq sanqpaq nymrdanq maqaer, aqkawr kawrlaf-aer lavsav luf mae lawr aqyuif nyiq-eu. Teumirnae yawqtiv navluf maqbyaer dzae aqyuif nyiq-a. Aqduimaf taq-iq tsawrhaq heu aqduimaf nuima muiq-eu aqgeu pawpav-anr khawfni tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu ir bi daef muiq dav-eu laer hawluiv davluf-eu teu nar khawfni maqbyaer-a de aqyuif nyiq-eu de. Nganyaf deuq nae tsargar tiqtiv par bi narhaq dav nya aqyuif nyiq-a. Heu tiv ghaq duq nar khawfni uqsoe nar nyiq ghaq nyiq ghaq bi nar nyiq ghaq nyiq ghaq dawqcar tiqtiv laer par narhaq byawf dav ma aqyuif Byawq khawf yawbyawq lawr, teugar car-eu ghae, tersar khawf yawmuiq lawr, tersar khawf yawmuiq lawr, aqyuif nyir-or. Hawr-eu teu, kawqseu tersar khawf par tsaqler, dawqkawq khawfni ghawqshar shar ghae lar par par ghae lawr, aqyuif nyir-or. Arnavni khawf gaqluf mir-a jeq aerkhawfni yawgor jawr-eu tsawrhaq mir-aer maqgaq lar nya nya laer, maqgaq nya laer car-eu lawr, aqyuif nyir-or. Tiqdeuq aqnav tov jawr mae, aqyuif nyir-a laer-eu, ngaq ha heu tiv jawr-aq, uqmanr gor-eu tiv-anr yawduir ma tsaqler nga le teughaq laer gaqhoeq taef-aer hoeq ma laer, aqjox ghae khawf maqpyeuf nya-eu mae laer noeqshaq khawf jawr-eu beu, aqyuif nyir. Tiqdeuq aqnav nav-aer khawfni, yawqha maqya ngaeqcawq keuv-euq ghaqduq lor, hawr-eu ngaeqcawq keuv nav-aer khawfni, har ngar yawgor nga laer ngar nawq-anr yale nar, yaqnyir tsawrshaq lor laer, nawr aqgeu tiv jawr nga laer ngar maqnoeq laer noeq nav nawr-aq, nyiq-a yawkaq tafkawv lor jawrjoer nae jawr nav-aer khawfni, pyurshuir-euq garkawv lor, yaqnyir tsawrshaq-eu garkawv lor laer, maqbi banq gha larni lawr, yawqha-euq gaq-euq mawf-eu garkawv taef yawshawr shawr laer-euq tsaqler nae jawr nav-aer khawfni, aqgeu tiv naeq-aer khawf jawr nya mae de, aqyuif nyir-or lawr. Nymr sawq ghaqduq ghae yawmyaq ghaq lar-anr nae ya narhaq ghae laf-anr nae ghaq bif lef-eu ghae yawqghaq navluf guiqlanq huiq le ma, aqyuif nyir-or. Aqgar jawr nae-euq narhaq-eu khawfni, laqkhaq caer caer-euq jawrdav, aqyuif nyir-a. Yar mr ir-eu deuq ghae-euq khof, lawq heu yawmuir par-euq khof ghoe-awr nae, garmof garmof-aer yar mr nar khawfni, yawqha narhaq lawq, yawtsar yawkhav maqbi lawf yawni, uqyaer yaer le nar khawfni maqbi lav aq ni, maqbi daef aq ni, aqjox ghae nae yawqha mawrdo yawqmuiq jawrshar dov-eu garkawv hawluiv dav nya nga laer yawkhav khav bi hawluiv dav mawf mir-a, aqyuif nyir-or. Yawqghaq navluf ghaq bif ma-aer lawr, aryamq jeq lar nae ghawq ir ma laer parya aernaeq mae, aqyuif nyir-a. Gar ghawq ir-eu aryamq harjav-eu lof-aer aqcir bi gur-eu heu nav-aer khawfni, aqbawr arlan aqbawr arlan yaersawq guq nae-eu tsar-eu gar lawr, aqmuir seuv-eu jawr ngae nae car car bijav nga-aer lawr, aqyuif nyir-a. Tafkawv lor narhaq byawq dav ma, aqyuif nyir-or. Aqkar ir nor cif aqli aqyawf naeq-aer bi tanqjoe lar ma, yawqghaq navluf laqkhaq caer caer-eu jawr cif lawr, aqyuif nyir-or. Arbi-aer nyiq shar ghar tir laf-ir dov ngae-a or, aqmuir maqdzaq-eu zanrduq maqsiq lef-eu mae nae, tserdov-eu zaqlar gar-a, ir mq-eu tiq lav nya laer or-e, ir puq smr maqbawq lawr jir de sanq lawr, maqbawq-aer lawr jir zaq-eu-a, ir puq taf laer coer ma nawr aqbawq de heq, jawrlav lavjaq yaw-aer yaw-e, ir dov le-aq ngae or, aqmuir jawrlav khar laer yaw yawshuif de heq. Narkhaq bawmuiq aqma-or jawrpaq, ir aqma juq or de, smqmuir miqyanq kawrnyir sheuq-euq tiq lar de, zaqmiq maqir mir-a, smqmuir maqir miqyanq dawqmuiq bif-eu tiq lar, oqshaq-awr maqshar laf yawf-aer mya, ir smqmuir miqyanq kawrnyir sheuq ngae, aqmuir or de, zaqmiq maqir mir-a, kawrmuiq kanr laeq ghawq ngaq maqghawq lar-eu laer baeqbuiq, saqlaq maqjav mir-a, smqmuir maqir miqyanq dawqmuiq bif ngae-aq, maeqlav-eu ghawrpov shaqjeq maqbaw shif khoer muiq, ir aqmawr dawq nanqmuiq aer lar-eu nya de khar ngae, tsawrmaqdur khaq khar dzaer dzar paq, ir maqbaw shif khoer or-e, ir aqmuir khaq khaq or, ir aqmuir lof maqghaq ghar, saeqlawq mya jawrpaq haqma or hoq, khaq khaq lof ma khaq ghar saeqlawq nya-aer muiq, ghorshaw maqshar lar ir miq-a, ir jawrpar muiq miq-aer or de, yawmuiq aqmuir miq-aer, ghorshaw maqshar laf yawf-aer mya, ir smqmuir nanqbawq aqnyir ghaq or, zaqmiq-aer, ircuf-a juq ghaq or nanrdof, ir nanqlanr coeq-euq ghaq or de, ir smqmuiq aqnyir nanqbawq baqzaq or. และเครือข่ายทั่วประเทศ เสนอข่าวต้นชั่วโมง รู้เร็ว รู้จริง เกาะติดทุกสถานการณ์ รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 9 นาฬิกา กับชลธร จันยาครับ ศาลจังหวัดนราธิวาสนัดประชุมพิจารณาคดีตากใบวันนี้ หลังสิ้นสุดอายุความ 20 ปี อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดครับ ความใส่ใจ เข้าใจของครอบครัว